اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹاٹھو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گوٚبرو، اَز چھُ 11 سپٹمبر 2020۔ سبجیکٹ سون چھُ کشمیری کٲشُر تہٕ کلاس سون چھُ پٲنٛژمہِ جمٲژ ہُنٛد۔ ٹاپک چھُ زالن گیس، یعنی موضوع چھُ زالن گیس ورتاونُک طریٖقہٕ۔ اَمیُک سوال چھِ أسۍ کٔرمٕتۍ، اَز چھِ أسۍ خٲلی جایہِ چھِ، خٲلی جاے پٔرِو، پٔرِو معنی گوٚو بٔرِو سۭتۍ۔ زالن گیس ورتاونُک طریٖقہٕ یُس چھُ، اَمی لیسنٕکۍ چھُ اَسہِ سوال اَز۔ خٲلی جاے بَرٕنۍ چھِ، یعنی خٲلی جاے پٔرِو سۭتۍ۔ گۄڈٕ خٲلی جاے چھِ وَنان، ایل پی جی چھِ ڈیش ڈیش گژھان۔ اَتھ چھِ زٕ، یِمَن دِمو یہِ آپشن، وُہِتھ تہٕ یِر۔ ییٚلہِ ایل پی جی گیس چھِ کیٛاہ گژھان؟ وُہِتھ چھا گژھان کِنہٕ یِر گژھان چھِ؟ یا اگر تُہۍ ایل پی جی گیسَس تَتھ سُچ تھٲیِو یَلہٕ، تیٚلہِ سُہ چھِ گژھان کیٛاہ گژھان؟ وُہِتھ۔ کیٛاہ گژھان چھِ؟ وُہِتھ، اَتھ یی وُہِتھ۔ وُہِتھ گژھان۔ گوٚو ایل پی جی چھِ وُہِتھ گژھان۔ دوٚیِم، گۄڈٕ گژھِ تُج زالٕنۍ تہٕ ڈیش گژھِ برنرُک سُچ یَلہٕ ترٛاوُن۔ برٛونٛٹھ ہا کِنہٕ پَتہٕ؟ اچھا، گۄڈٕ تُج زالٕنۍ تہٕ پَتہٕ چھا اَسہِ ترٛاوُن برنر کِنہٕ برٛونٛٹھٕے ترٛاوو؟ گۄڈٕ گژھِ تُج زالٕنۍ تہٕ پَتہٕ وَنو أسۍ برٛونٛٹھ گژھِ برنرُک سُچ یَلہٕ ترٛاوُن۔ نہ، پَتہٕ۔ گۄڈٕ چھِ زالٕنۍ تُج، پَتہٕ چھِ ترٛاوُن برنرُک یہِ سُچ چھِ یَلہٕ۔ گوٚو، اَتھ چھِ وَنان پَتہٕ۔ ترٛیٚیِم، اگر بنٛد کُٹھِس منٛز گیس سَمیومُت آسہِ، یعنی اَسہِ چھِ کَمرٕ بنٛد، اَتھ منٛز آسہِ گیس سَمیومُت، یکدم گژھِ ڈیش ڈیش بجلی زالٕنۍ یا دارِ یَلہٕ ترٛاونہِ۔ اگر یَتھ کُٹھِس منٛز گیس چھِ سَمیومُت، اَسہِ کیٛاہ پَزِ کَرُن؟ اَسہِ چھا بجلی زالٕنۍ کِنہٕ دارِ یَلہٕ ترٛاونہِ؟ شاباش۔ آ، دارِ یَلہٕ ترٛاونہِ۔ دارِ یَلہٕ ترٛاوٕنۍ، ترٛاونہِ۔ اَسہِ پَزَن تِم دارِ تھاوٕنۍ گۄڈٕ یَلہٕ، اَدٕ پَزِ اَسہِ بجلی زالٕنۍ یا تُج زالٕنۍ۔ گۄڈٕ گژھِ تھاوُن، ییٚلہِ مُشُک آسہِ، ہیٚکہِ نہٕ سُہ دارِ یَلہٕ کٔرِتھ۔ بجلی گژھِ نہٕ یَلہٕ ترٛاوٕنۍ کینٛہہ، بجلی بٔتۍ گژھِ نہٕ یَلہٕ ترٛاوٕنۍ کینٛہہ۔ گیس ییٚلہِ دَزان چھُ، کُٹھِس منٛز چھِ ہَوہُک آکسیجن ڈیش ڈیش ڈیش، کَم گژھان کہِ ہُران۔ ییٚلہِ أسۍ گیس چھِ زالان، پَتہٕ آسہِ کَمرٕ بنٛد، اَتھ منٛز چھِ آکسیجن، اَتھ منٛز چھِ آکسیجن ہُران کہِ کَم گژھان؟ آ، شاباش، کَم گژھان۔ کَم گژھان۔ ییٚلہِ کَمرَس منٛز آکسیجن، یہِ گیس زالان چھِ، یُس آکسیجن اَتھ منٛز چھُ آسان، یہِ چھُ گژھان کَم۔ یہِ چھُنہٕ ہُران کینٛہہ۔ پَتہٕ چھُ پوٗنٛژِم پارٹ اَتھ۔ ایل پی جی زالنہٕ سۭتۍ چھُ ڈیش ڈیش زہریلہٕ گیس نیران یا آکسیجن کَم گژھان۔ اَتھ چھِ آکسیجن کَم گژھان۔ آکسیجن کَم گژھان۔ اَمہِ سۭتۍ چھِ گژھان کُٹھِس منٛز آکسیجن کَم، ییٚلہِ أسۍ گیس زالان چھِ۔ گوٚو ایل پی جی زالنہٕ سۭتۍ چھِ آکسیجن کَم گژھان۔